Nan bantuak sarawa kotok ado, Da? Anan dah tanyo, agiah se sarawa kotok, dah tali tu dah pakai. Eh, ndak ado dah ya. Beko lah di rumah diagiah tali ko. Eh, Mat. Eh, Mir, apa kabar? Si Mat. Ko mancari masker. Masker tu, ah, Mat? Masker tu ambo. Yo, ma tu dia? Cari nan bantuak sarawa kotok, lalu ado dah? Di ma lo ado? Malu tahu di bawah berang tu lo dah. Si apo ko? Lah bongi tadi. Bara buah tadi? Ciek lah. Tadi ciek. Untuak anak, untuak bini kan? Anak lo ado, bini lo ado. Ah, banyak-banyak lah tadi ya. Alun juo lai. Ya, alun tu baa lo, nan basuo, kucing juo tu baa dah. Babini lah, lai. Ini ndak ado tu baa, kok bisa bini, si anak kan bini, ini kambiang. Iyo, ibarat buah, maju duduk. Kalau nak duduk tu dari luar. Sajak patang itu ka itu je pertanyaan urang, kaden memang maleh den, koi den, ya. Saudara penonton, jika Anda ke Batu Sangkar, jangan lupa mampir ke sini untuk membeli masker demi keamanan dan kenyamanan kita bersama. Lokasinya pas kita masuk di gerbang Kota Batu Sangkar, dekat lampu merah, mampir ke situ. Harganya murah meriah. Oke. Apo gini, Da? Ko bara sameter tu, Da? 18. 18. Kira. Samo lah dia, Da. Kurang lah, Da, eh. Habis lah. Habis lah, habis, Da. Soalnya ambo lah dia mambuek sameter. Oh, betul. 18 saringgit, Da. 18 saringgit je. Jadi. Kok lah dak luntur, Da? Eh, warna tu karpet, Da? Warna? Warna kalau kini ndak lah. Oh, kalau dicuci luntur ya? Ndak ada dah. Ndak ya. Bisa dites di kamar mandi, Da, kan? Bisa, Da. Pakai sabun, Da. Ya, weh. Ah, ini kira sabun. Mana lah tes, ah? Yo, leh dak luntur kiro, Da. Baiknya lapiak rancak, Da. Jo aia kumuah ambo cuci. Ya. Berarti iya tu deh. Iya tu deh. Weh, mantap. Mana mau toko kau? Marta Jaya, Da. Marta Jaya di Jati ya. Iya, Da. Toko karpet. Toko karpet, perabot iya, Da. Oh, perabot dan karpet. Ah, tu. Kalau karpet yang bisa tabang, dak ado, Da, ya? Lai, Da. Lai. Ambungan, tabang ya? Oh, itu. Mana kawan dah? Eh, Nurdin. Nah, kamu dah sama dah. Iya, iya, iya. Di mana semua kau? Medan. Medan. Alah dah. Aku nak dah. Jadi, ini. Anu leh. Banyak alun je leh dah. Ya, nunda itu bah, ada. Alah, barang murah dia alun je leh kan. Alah, sadang mambali karpet ko gojo mah, 4 tahun ni manunggu ampiti. Babini lo nan kecil. Angku ka batanyo babini, ancak dak basuang je den. Jadi den bali dah. Hah, wang sia? Awak urang makan dah. Alah, kan tibo-tibo si kurang banjir, jadi lanjur arang-arang dah. Ah, ini takut apa tu den aku. Dah, biar awak ganti, dia lanjut. Dah, ganti. Ijo awak ganti sih lah. Jadi itu ya. Iti. Anak marah. Ah, sepeda ni lai cocok untuk ke sawah. Ada di dalam. Eh, Samir. Ah, saya bisa. Kau mancari sepeda? Ah, sepeda apo ko nak cari, eh? Kado mana cocoknya, ya? Yang cocok dia mencari ke sepeda anak-anak itu, ah. Eh, kau nak paling ketek nampak, ya? Lah bara umua nak? Ha? Lah bara umua nak? Wah, nak yo lo nak doleh tu. Ah, batu. Aku yo mau batanyo lo, bo. Ah, anak lo nak doleh, tapi tadi ada sepeda anak tu. Dan bo yo ada sepeda anak tu. Nak yo, bo. Itu nan kenek nampak. Aduh leh ini. Aduh leh. Eh, ya dah. Aduh, nunggu mau rapi, mau rapi. Ya, lo dapat jodoh tu baa dah. Si sejam aja weh, Bang. Yo, alun lai. Dicapek lah, undangan lah, biar lah, kan, terus lah. Babini yang ku, sadangkan untuk bali sepeda ni kada cukuik piti tendak, Wan. Mangko sepeda nan paling ketek, paling murah harago. Kok lah babini den, lah sepeda nan tangan tu, nan godang tu, den bali. Di supayo murah, aman dia tak bagi orang ya. Dapat tiang lah, Bang, ya. Nah, apo kaba? Eh, baik, ambo, Bah. Lah tobok, mah. Iyo, sudah. Apo kaba kini, ya? Yo, berikut lah. Lah, bah, lah bara urang nak kini, kah? Nah, gua anak jawi, anak ayam, atau anak sarawa? Anak muda, anak alai. Bandul, ya, dah. Bah, tu kok alun juo, dah? Lah, mana dah, mah? Ma ka mungkin manyomai bibit tanpa ado lahan, Miang, dah. Oh, alun bini dah kiro lai. Baa lu nyo deh dah. Alun basuo jodoh lu tu baa dah. Cari nah dah. Cari kecek ang. Bini den dak do ilang dah. Aden alun babini leh. Tu ka den cari. Kalau babini den nah, ilang bini den, yo den cari dah. Ye, wak kecek ang kuda lai, lah juda alek dah. Tak koyang lai, Miang. Jojok dong calian dah. Baru pulang tu lah bini wak ditanyo nah. Itu model itu lah. Ah, tiap basuo dah, "Alah alun, alah alun, alah alun." Itu ka itu yo taruihnyo. Untuak dak ado pertanyaan deh. Ado kadang yo pokak talingo. Poi ka pasa, itu lo ditanyo. Lah manyuruak den ka kampuang, itu lo ditanyo. Tak ado kosakata nan lain gak ado. Kok, kama siang tadi dah? Pai bolek. Banyak nampak kini undangan dah. Banyak, Miang. Godang kuasa. Isi amplop jo 10.000 paling kenek dah. Ha. Ah, sudah tu 10 undangan, alah 100.000. Ongkos rato-rato 20.000. 20.000 kali 10, lah 200.000 lah. 200.000 tambah 100.000, lah 300.000. Nah, kini undangan ado sekitar 175 buah rumah. Ah, kalian jo lah yang ado bara biaya dah. Sakali-sakali udah nah boleh lah, eh. Tu sudah tu kok pai ka bolek, dak surang udah lai, ado nan ngawani deh. Eh, Miang, kok samurah namo dek ang kecek tu, Miang, mungkin lah sajak tamat SMA den lah babini lai. Yo, kalau nak bausaho, manga rapik udah deh. Ang sangko dak bausaho den kecek ang ko. Usaho tu kapalang tangguang. Ambo baa tu. Baa pun caro ambo akai, akhia pinyo nyo. Kok ka lambek bana babini, anak kenek-kenek, awak lah gaek. Tulang lah lomah untuak korojo. Kalau model ambo, umua mudo. Anak lah gadang, jadi alun tuo bisuak lai. Anak lah bakarajo, jadi copek bisa manikmati hasil jerih payah salamo ko. Palang tangguang baru tau den, Miang. Nampak den, den bausaho. Ang jan samoan yo takdir ang jo takdir den. Takodia jodoh wo samo takodia mati yo, Miang. Mati tu dak pandang usia dah. Sia nan lah sampai pajanjian yo, apo dijapuik dek malaikat maut. Model tu lo yo jodoh. Baa bana ka bausaho, tapi nan takdir tu alun tibo le, ha. Mako jodoh tu dak akan pernah basuo dah. Ciek lai deh, ang bangga lah punyo anak di usia mudo, wah. Lah pasti anak ang tu ka barasil sado. Ang bangga akan bisa manikmati hasil pancarian anak ang di usia mudo. Huh. Apolah ado jaminan ang akan cukuik umua untuak mancaliak anak ang tu barasil? Apo ado jaminan ang akan tatap sehat? Dan apokah lah pasti aden akan loyo dan lomah di usia tuo den? Jaminan iyo indak, tapi setidaknyo kok sakik, lai ado nan ka mangurus. Lah pasti anak-anak ang kini ko ka mangurus ang. Kok Tuhan bakondak, mati bini jo anak ang tu, atau ditinggaan ang baa? Baa buruak na muncuang dah? Buruak muncuang den, nampak den, tontang loweh muncuang den. Aden ndak manyumpah bagai doh, Miang, tapi maagiah pandangan bahwa bini tu dak karano hasil karajo kore dan usaho ang gai doh, tapi karano kahandak Allah, Miang. Kalau ang anggap kabarasilan kini ko hasil karajo kore ang, berarti ang alah mempersekutukan Allah dengan tanago ang, dengan kamampuan ang. Ang tahu nak, baa na ka bausaho dah, kalau ndak izin dari Allah, ndak ka bisa doh. Eh, nyo tagantuang niaik nyo dah. Gantuang-gantuang niaik baa deh, ang? Di ma niaik tu tagantuang, ha? Ang sangko dak ado deh niaik. Memang ang tahu isi ati den. Ai kini bitu je lah. Ang lah punyo anak, urus je lah anak ang tu. Ang lah punyo bini, urus bini ang tu. Kok ka ang tambah anak ang gak sakampuang lai, ah, tambah tu urusan ang. Kok ka ang tambah bini ang gak tigo atau kok ka bara lai, itu urusan ang. Nan aden kok mambujang nah, kan dak marongak ka waang ka sisia doh. Peti den lah. Eh, alah. Nah, kan dingin tu dah, pakai saruang kalua deh. Mangko bini dia je, Wak. Eh, alah, bia lah. Bini suruh. Nah, itu Miang, dah sakik. Ah, tu jadi cacik-cacik je urang bangga bini, ya. Wah, tu otak tulang lo cubon deh, ang. Eh, takana lo den, kawan. Lah bara umua kawan kini ko? Ontahlah, dak ado baetong-etong dah. Eh, urang nan samo godang jo kawan lah bi babini, kawan baa jo alun lai? Urang nan kenek-kenek daripado angku lah banyak bi mati. Angku baa alun lai? Yo, kan jadi lo lah dek kawan, paralu lo usaho. Eh, ndak aja pantang mati, ndak jodoh pantang babini. Kok diusahoan bana, kalau ulun takadia tu, ha? Ah, mano ka bisa? Eh, taragak lo den mangucapkan salamat ka kawan, salamat manampuah iduik baru doh. Eh, alah, dak paralu doh, nan pantiang lah iduik. Kok iduik baru, kok baru iduik, kok iduik-iduik mati bagai. Iyolah iduik. Urang iduik, awak iduik lo, tapi iduik ndak bini. Yo, ulun basobok jo do, ka baa nyo den lai. Ang katiko ulun babini, dak lo tantu den bilo ang ka babini doh. Ulun basobok baa juo, sabanyak tu batino. Mutiara banyak lo di lauik tu, ah. Tapi dak ado punyo ang ciek lah doh. Indak ang cari intan tu iyo. Cari nah. Kok ang cari bana, tapi dak ado takodia ang, dak juo ka dapek doh. Ang talampau banyak piliah nah mah. Bilo den talampau banyak piliah? Dak katuju dek den tu ka dipabini juo. Samo jo makan yo, Miang. Walaupun lomak, maha, bagizi, tapi salero du nan manulak, a baa ka malulua? Banyak nah alasan ang mah. Lulua ajo lah, yang penting kan konyang dang. Kalau asa lai konyang, nyo lulua lah cik jawi tu. Kan asa lai konyang, konyang dek rumah. Tumbuang barajuik dang. Iyo samantang bapisau tajam bona lah waang yo, kawan eh. Kalau ndak basah, badatak najo di dalam saruang, akan bakagek nyo leh, kawan. Eh, miang den. Tu ka sambarang den asan yo, sambarang den cucuan, ka sambarang den rambannyo, kanek kakian sambarang ka den kaluannyo. Kini bitulah, Miang. Ah, tolong carian den, Tek. Carian yang beko dak lo katuju dak, ah? Dak katuju dak, den, nah. Ulang nah carian nan lain, liak. Ah, tu ka itu ju karajo den dak, ah. Mancarian-carian tu ang jo. Ah, omuah dak. Mamiliah-miliah, rinten ju iduang anu ka. Kalau idak, dak paralu ang cukia-cukia jo masalah den dah. Aden jo dak usua dah. Manga kalian nan usua sado? Kok ka lapuak tagantuang, kok ka bakarek, kok ka maja pisau tu, pisau-pisau den. Kok dak ka babini den, ayo kan dak ka manyusahan ka sia-sia dah. Ado kambiang batino kalian den gaduah? Kok ka sorang iduik den bisuak, aden ndak mangongak kalian gai dah. Ibaraiknyo ga, ayam nan ndak batolua, lancigik kalian nan podiah sorang. Ayo indak lah. Dicarian miliah. Adi suruh ini, ah, banyak lah sana. Ayolah, ndak nio manuruik kecek den, ndak lah, den pai lai. Pai lah, pai lah. Muak ati den dah, den nak bui tobek aku lai. Eh, dah. Manga dah? Manga nampak den ko? Alun je lai. Alun manga? Ini lah. Dak ka bini den dah. Kok baa caro tu dah? Kok baa caro lah urusan den? Tu ka manga ang? Repot ang? Rugi ang deh? Tuan tanyon. Pati den lah. Kok dak bini den. Pelangkian. Dak di pasa, idak di ladang, dak di sawah, dak dalam rimbo. Itu jo ditanyo, bantuak dak ado pertanyaan nan lain. Alah babini, baa kok alun jo lai? Bilo jo lai? Ah, dapek tagantuang ko? Ah, pret! Repot nah kasado. Inyo nah repot sorang-sorang. Aden nyo dak repot, aden nyo dak usua, inyo nah usua. Ayo manambah boban pikiran urang jo awak kalau alun babini ko nyo nah. Eh, antahlah. Lai dicubo malamar nak gadih? Malamar-lamar nak gadih baa, dang? Awak lai ni. Nampak dia mantang-mantang lun babini tu lamar nak gadih baa. Urang tak namuah. Bala dah ka namuah. Sado repot balogun bagai. Batanyon bagai. Eh, yolah. Ah, nang ka den apot. Eh, yo sakit ati den deh. Ah, yolah. Kok ka bacawik den badoso lo. Entahlah. Jo lagu bagai babituan, batanyo bagolakan. Kok ancak lo lagu ah. Lai den cubo malamar nak gadih. Aden lai nio, urang tak namuah. Eh, cimporong balau ya. Deh, iyo susah manjawek pertanyaan urang ko eh. Seolah-olah jodoh tu bisa dicari tanpa pertolongan dan izin Allah. Padahal lai ka jadi basikoke bona dah. Manunggiang bana ka lancigik ka langik, kalau ndak diizinkan dek Allah dah, ndak ka dapek dah tu. Alai ka jadi bacari ka ujuang dunia tu bagai. Kok idak, ati basuo ah. Ado-ado tanyo eh. Lah bara urang anak? Alah babini? Bilo nikah? Baa kok alun jo lai? A jo nan ditunggu lai? A jan banyak nak piliah. Ah, itulah. Tu kalau urang lah babini ko, lain lo dia tanyo lai. Olah, alun? Baa kok alun jo punyo anak lai? Ah, kalau urang lah punyo anak, ado lo lai. Ciek jo toloknyo, dak tolok ciek lai? Kalau urang punyo banyak anak, ha, ko nan parahnyo. Iten eh, bantuak ka mambuek kasabalasan sapak bola nyo mah. Jo a ka diagiah makan doh nyo? Eh, antahlah yo, antahlah. Sagalo ka susah deh. Kini bantuak iko jo lah sanak yo, kami nan jomblo di ateh umua 32 taun ko dak paralu diintervensi supayo jan tajadi spekulasi. Cukuik benahi sajo paradigma masing-masing, meski probabilitas kami nan jomblo ko, ai, agak tipis untuak nikah copek, karano alun qualified manuruik Tuhan lai. Mako, kalian nan repot ndak paralu, ndak paralu merefleksikan reaksi negatif doh. Iko ndak bisa dipisahkan dari takdir doh, sanak. Jadi, kito jan sampai bertaklid buto dan menyimpulkan sesuatu dengan mato imajiner ya. Data nan akurat tu harus diselidiki, dikaji, ado pakai dalil, ado pakai landasan kito. Manuruik sabagian urang ko, kami nan lah 32 taun ko, alah talambek lah bini kecek eh. Alah urgen, alah apo namonyo? Urgensi, lah expired. Pret, pret, pret. Ah, sakali lai, pret. Lai akuntabel tu? Jodoh tu sia nan mandatangkan kalau bukan Tuhan? Lai ka mungkin Tuhan talambek mambuek sasuatu? Ukua jo jangko lah ditatapkan, alah tatulih dalam Lauhul Mahfuz mah. Ha, amanyo kamera dia? Akonyo. Jadi, jan mambuek-buek statement nan absurd, eh. Jodoh ko bukan kompetitif, sanak. Nampak urang babini, awak lah kalopo-kalopo lo, kok ndak babini bantuak ayam tapanggang. Ado apo tu? Supayo jan dikecekan katinggalan. Babini urang, babini awak, tapi ndak pernah mambaco kitab Uqudul Lujain. Apo urang, apo lah awak, tapi indak mampalajari kitab Qurratul Uyun jo Fathul Izar. Baranak urang, baranak lo awak, tapi dak amuah mampalajari makna Surah At-Tahrim ayat 6. Kini modeko lah ya. Iko khusus untuak nan usil bin repot ibnu kepo ya. Kok dak ka babini bona kami, kan dak ka bakurang bagai suok nasi sanak daerah. Kok copek bona kami babini, kan dak ka batambah lai cupak boreh sanak dalam piriuak daerah kan. Nah, jadi bia jo lah, let me alone. Kok ka sibuk jo, kok ka paduli jo, usulkanlah supayo diadokan sensus jomblo tek baanyo. Dah, dah, dah. Apo urang apo awak tadi manga dah? Apo urang apo awak? Ya. Masuk flash disk. Oh iya. Lah godang dak jo mangaroti. Apo urang apo awak? Jadi saudaraku, ini cuma sekelumit sudut pandang soal orang yang belum berumah tangga. Tujuannya apa? Supaya kita jangan terlalu memojokkan dan menyudutkan mereka yang masih lajang. Bukankah suami, istri, dan anak juga merupakan harta titipan? Jadi jangan sampai sombong dengan harta yang tak ternilai itu. Karena titipan juga dapat diambil oleh pemiliknya sewaktu-waktu. Bukan demikian? Semoga saudara yang telah berlayar dalam bahtera rumah tangga akan menemukan pulau kebahagiaan yang akan mengantarkan saudara ke surga. Jika peduli dengan kami, cukup doakan saja atau diam. Tapi masih peduli juga? Kalau masih ada yang peduli, jangan lupa like, subscribe, komen, dan share ke media sosial. Beritahu teman-teman Anda tentang channel Sijangek TV. Terima kasih, mohon maaf atas segala kekurangan. Salam Sijangek TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan.